Azul fell-ak a Dda Yunes, dagi ɣur-neɣ di Toulouse. Ass-agi ixeddem dagi Dda Yunes Ɛedli, l'historien, l'écrivain kabyle, ɣef la société. Yexdem dagi asarag-ines ɣef Leqbayel. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef usarag-agi iɛeddan dagi di Toulouse ass-agi, a Mass Yunes? Asarag-agi yessefraḥ, ayɣer? Axaṭer imi d-neffeɣ, lɣaci nnan-d belli aṭas i nugem, Leqbayel tamezwarut, acu kan llan iberraniyen gar-asen, imezdaɣ n Toulouse, nezmer ad nini d Ifransisen. Ula d nutni, imi nqeṣṣer, nnan-d ass-agi diɣen nufa lḥaǧa deg wayen akk i d-tenniḍ. Awi-d ukan, ayɣer? Axaṭer niqal xas ma thedreḍ f Lezzayer, dɣa Lezzayer d taɛrabt kan, neɣ d tineslemt kan, neɣ nekkni d amezruy i igan akka, mačči d lḥaǧa nniḍen. Tiktiwin-nneɣ, ma nezmer ad d-nini akka, neɣ ttexmam, la pensée, Leqbayel, txulef. Txulef, d acu kan, mačči d taɛdawt, neɣ nebɣa ad nerwi iḍ d iɛdawen. D acu kan, amezruy ur yeskiddib ara. Nbeggen-d d acu-yaɣ, d acu nezmer mazal ad t-id-nawi, d acu d-newwi i ddunit, lejdud-nneɣ d acu d-wwin. Nekkni diɣenni, awi-d ukan ma ass-agi nenna-t-id, u nenna-d nezmer ad nkemmel ar zdat, u ad d-nawi kra, talwit, mačči ḥala i nekkni. Amdan anda yebɣu yili, yeḥwaǧ talwit, yeḥwaǧ lmecawra, yeḥwaǧ, nekkni neḥwaǧ ass-agi diɣen i tadukli. Tanemmirt-ik a Dda Yunes. Di taggara tfukeḍ, tenniḍ, thedreḍ-d ɣef ayen i d-yenna umyaru-nneɣ ameqqran, Dda Lmulud, Dda Lmulud At Mɛemmer, tfukeḍ sur une note positive. Ma tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ la note positive-nni i d-tenniḍ deg usarag-agi? Yeɛni, nekkni ma nwali ayen akka nettɛici, tiyitwin mačči yiwet i d-iṭṭerḍqen ɣef yiɛrar-nneɣ. Qrib am akken i niqal nehlek. Acu kan ma twaliḍ irgazen i t-icban, d wiyaḍ ara iqeddcen, nenna-d mazal asirem ar zdat. Ur neggar ara, yelli-d tiwwura akken i d-llin diɣenni kra nniḍen uqbel-is, ruḥ almi d lɛehd-nni, almi d lweqt-nni n Ṛuman, syin i tt-id-nebda twalaḍ. U nekkni neẓra mazal yella usirem ar zdat, d acu kan nekkini seg wid yeqqaren tlaq lemcawra n wagar-nneɣ. Axaṭer lemcawra-nni, akk d lǧehd ameqqran n lejdud-nneɣ, d lsas, ilaq ara t-nerẓ. Taqbaylit teḥwaǧ lemcawra, akka i d nekkni. Llan ahat igduden-nneɣ ur neḥwaǧ ara ayagi, nekkni ass-agi neḥwaǧ-itt. Nekkini asirem-iw ar zdat, Leqbayel ad dduklen. Mačči akken i m-d-nniɣ ad d-rren, ad ɣeḍlen axṣim, neɣ i wakken ad d-nini d acu i nefka i talsa, i l'humanité, d acu i yugmen leǧnas nniḍen ar ɣur-neɣ, i wakken ad d-nesbeggen ass-agi d lǧens gar leǧnas i d-ibedden ar talwit n ddunit. Tanemmirt-ik a Dda Yunes, nessaram ad k-nwali deg usarag nniḍen dagi di Fransa di lehna. Di lehna. Mazal tesɛiḍ les projets nniḍen dagi di Fransa, mazal ad d-tuɣaleḍ? Tura nekkini akkagi, ma yella ssawlen-iyi-n am arrac-agi ad ruḥeɣ s lferḥ. Ah, ata ya. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik a Dda Yunes. Tanemmirt. Ar ticki ncallah.